ئەرخۇ چالىدۇ، ماتۇچىڭ چالىدۇ. ئۆزى بىر مۇزىكا ئوقۇتقۇچىسى. مۇشۇ ماناۋ بىلەن ئىككىسىنى بىر گۇرۇپپا قىلىپ، دۆلەت ئورتاق تىلىمىزدا بىر ناخشىنى، ھازىر ئەڭ ياخشى مودا بولۇۋاتقان، ئالقىشلىنىۋاتقان ناخشىدىن بىرىنى بېرىپ، بۇلارنىڭكى بىر ئىجراسىدا بۇ ئىككىيلەننىڭكى ئۆزىنىڭكى رولىنى جارى قىلدۇرايلى. ماقۇل. نۆۋەتتە ئەمدى بىر گۇرۇپپىلىنىپ سەھنىگە چىقىدىغىنى ۋاڭ چاۋ بىلەن ماناۋ. 大家好，我是王超。 Hello，大家好，我是参赛选手玛瑙。 通过这个栏目呢，也让我在生活当中了解到了更多的维吾尔族音乐与文化，也在生活中交到了更多的维吾尔族朋友，让我的生活能够多姿多彩。 在接下来的参赛的这个过程中，我们的参赛曲目是来自周杰伦的《默》。 在老师的指导下呢，让我对流行歌曲有了全新的认识。流行歌曲民歌的演唱方面，它的气息、声音的位置有所不同。 所以在后期也希望王超能取得好成绩，我们一起加油。 最后呢，在这里预祝所有的选手都能够在比赛当中发挥最完美的自己。月光中化身一条固执的鱼，逆着洋流独自游到底。 年少时候虔诚发过的誓，沉默的沉没在深海里。 周而复始，结局还是失去你。 我被爱判处终身孤寂，不还手。 不放手。 眉间解不开的结，笔下画不完的圆，是你。 我 可爱判处终身孤寂，真不过。 逃不过 眉头解不开的结，命中解不开的结，是你。 眉头解不开的结， 命中解不开的结。تەبىئىيلىك ۋە ساپلىقنى ئاساس قىلىپ ئىشلەنگەن مەھسۇلاتلىرى ھەر مىللەت ئىستېمالچىلار تەرىپىدىن تەبىئەتتىن كەلگەن سوۋغا دەپ سۈپەتلەنگەن شىنجاڭ پەيۋىديو خەلقئارا سودا چەكلىك شىركىتى پروگراممىمىزنىڭ تاجدارلىقىنى ئالدى. بۇ پروگراممىمىزنى رايونىمىز يېڭى تاراتقۇ ساھەسىدە ئۇچقاندەك تەرەققىي قىلىۋاتقان ئېلانسىز، سۈزۈك ۋە سەرخىل پروگراممىلار مۇجەسسەملەنگەن ئىزدەش ئەپتىتالى ئالاھىدە تەلەپ قىلدى. رايونىمىز تەۋەسىدە تەبىئىي ئىچىملىك ئىشلەپچىقىرىش ساھەسىدىكى غوللۇق كارخانا ياشىڭ تېببىي دورىگەرلىك چەكلىك شىركىتى پروگراممىمىز بىلەن ئىستراتېگىيەلىك ھەمكارلاشتى. بۇ پروگراممىمىزنى بېيجىڭ تاشقىن خەلقئارا پاي كونترول گۇرۇھى تاشقىن يۈرۈشلۈك ساغلاملىق مەھسۇلاتلىرى، شۇنداقلا تارتۇق يۈرۈشلۈك كولالىرى ئالاھىدە قوللىدى. بۇنىڭدىن باشقا، پروگراممىمىزغا سەرتان ئالگا چىش پاستىسى قاتارلىق پاتېنتلىق ئالىي مەھسۇلاتلىرى بىلەن ئالقىشقا ئېرىشكەن شىنجاڭ يېڭىنۇر بىيو پەن تېخنىكا چەكلىك شىركىتى ئالاھىدە ياردەم بەردى. بىز مانا مۇشۇ مۇناسىۋەت بىلەن پروگراممىمىزنى ئىزچىل تۈردە قوللاپ كېلىۋاتقان كارخانىلارغا مىننەتدارلىقىمىزنى بىلدۈرىمىز. رەھمەت سىلەرگە. رايونىمىز يېڭى تاراتقۇ ساھەسىدە ئۇچقاندەك تەرەققىي قىلىۋاتقان، مەزمۇنى سەرخىل، ئېلانسىز، سۈزۈك فىلىملەر مۇجەسسەملەنگەن ئىزدەش ئەپتىتالى ماھىرلارغا ئامەت تىلەيدۇ. يۇقىرىدا ئىككى نەپەر ماھىرىمىز، يەنى ماناۋ بىلەن ۋاڭ چاۋ ئىككىسى ئۆزلىرىنىڭ ناخشىسىنى بىرلىكتە ئورۇنلاپ بەردى. بەلكىم بۇ ناخشىنى ئاڭلىغان نۇرغۇن دوستلىرىمىز راھەتلىكنى ھېس قىلغان بولۇشى مۇمكىن. ئۇنداقتا بىز يەنىلا ئابلەت مۇئەللىمنىڭ ئاخىرقى كەسكىن قارارىنى ئاڭلاشتىن ئىلگىرى، يەنە نۆۋەت بويىچە ئۇستازلارنىڭ باھاسىنى ئاڭلاپ باقايلى. ئەمدى نۆۋەتنى ئابدۇللا ئۇستازغا بەرسەك. 玛瑙呢和王超两个歌手，我们的学生，我特别熟悉的两个学生。我可以说是从小就听过他的歌曲长大的人。 他是一个相当出色的一个歌手。 谢谢老师。 他也是一个军人出身。 哇哦！ 然后呢，他现在也特别有这个影响力的一个歌手。 应该叫玛瑙老师，玛瑙老师，对，应该是。 在这个舞台上呢，你不可以那样子。所以王超呢，王超也是，这个好几百年前是我的学生， 是吧？ 他参加过我们的这个比赛，而且他一直特别努力，他拉这个马头琴啊，相当不错的。大家特别喜欢他拉的这个马头琴的声音。 他拉的音乐特别好听。他也是一个光荣的这个一名老师。对。他的工作也特别忙，包括今天他可能也是 好不容易请假过来， 很不容易的。 对，今天上完四节课过来。 是吧？ 是是是。 上完课过来的， 上完四节课过来。 老师辛苦了。 那他们的这个今天的这个，尤其是这个作品上啊，我们就讨论一下啊。当然是玛瑙的这个唱功呀，这个技巧呀，没话说了。 这个大家也可能 有目共睹，听到了， 听到了。还有这个王超的声音亮，对，他本身这个有这个特别好的一个条件的一个嗓音，一个歌手，他这个声音可以达到哪个百分之几的那个调？ 哇，真好， 是吧？零上零下的那种， 真好， 好漂亮，好好听的。 阿布拉老师，你的推荐？ 那我不推荐行不行？ 不可以。 啊，那我知道，我知道不可以。 我知道不可以。 我今天推荐玛瑙。好吧，谢谢老师，感谢老师的推荐。其实，我也隐隐约约想起来跟这个王超老师一起同台演出过，曾经。今天也是很难得的一个机会，在舞台上见到你们，特别的高兴。 那接下来我们一起来听一下我们尊敬的老师的意见，沈老师。 首先热烈欢迎王超、马超，能够参与《丝绸之路之声》栏目。你们今天的歌真是唱得非常好，是用心去唱的，唱得很投入。 两个人，在这个舞台上，我们认为是比赛，但是实际上你们这是一次非常好的配合，非常好的组合，非常好。 应该说在年轻人这个队伍当中，你们代表了一流水平。希望你们继续努力，希望你们继续努力。但是要选择呢，那么还是选择这个王超。 谢谢老师。 唱得很好，请你们继续努力。好，谢谢。 真是鼓舞人心的时刻。那接下来我们一起来听一下麦兰老师的推荐，好吗？ 首先感谢两位选手的精彩表演。我个人觉得，包括这个对作品的理解呀，对气息的控制，然后综合表现力方面，我觉得还是玛瑙比较出色一点。 好的， 所以我的推荐是玛瑙。 感谢。那接下来，HB老师会有什么样的一个建议？我们也一起来听一下。 我就是听说，就是那个，就是玛瑙。对，您很有这个舞台那个什么经验。 对。 然后我看你那个就那个舞台啊，作风，然后就是那个台风，然后那个吸引力特别强。我看来你不是一般的歌手。刚才就是阿卜杜拉老师已经说了。 对。然后就是，然后王超他看出来他一个很好的一个老师。 嗯，声乐老师。 对。 是。 所以就是我选就是王超。 谢谢老师。 好的，其实老师说的对，尤其是这个玛瑙老师在舞台方面的经验可能比较丰厚，是吧？那接下来我们最终结果出来之前，我们再来听一下阿依古丽老师的建议。 玛瑙，我们他唱的时候，我们可以听出来，他很有丰富的经验的一个特别好的歌手，而且他的控制、感觉、表现力、音色，各方面都特别的完美，唱得特别好。 王超呢，就是刚才那个阿布拉老师说的一样，能上得去，能下得来，音域很宽，高音也特别松弛。我小小的一个建议，你要是那个唱歌的时候，把那个马头琴的那个音色，就是那个 vibrato 颤音，哒哒哒哒， 那个颤音要是用起来的话，就歌声更感人，更好听。 对。 好的，谢谢老师。 我的推荐是玛瑙。 谢谢老师。 玛瑙。好的，那么接下来最终，还是让我们的导师阿布莱提老师来给我们做一个决定吧。给我们决定要留下谁。首先非常感谢你们二位的这个完美合作、精彩表演。最重要的是这个，非常满意。怎么说呢？就是我们这个队伍就为了这个第二关，只要就是这个合作完美，考虑这一点。 如果是必须是两位之间选，二选一嘛，考虑这个的话，就我肯定是不让他们在一起一个组合。 对。 我只不过是就是想给大家，给这个《丝路好声音》的舞台上更加这个完美的一场合作，一首歌的合作。我考虑的这一点就没办法，就只能把他们两个合在一起。 确实，今天他们二位合作非常棒。 今天可能要委屈老师了。其实我觉得，两位老师的参加，我觉得能让更多的朋友们有勇气，到我们这个舞台上表现自己。 所以说，不管结果如何，你们的到来是我们的一个荣幸。所以说，首先真是要感谢你们的到来。最终您要选择的选手是？ 两位都是有一个经验的歌手。玛瑙也是刚才别的老师们、导师们都说了，王超也是一个优秀一个音乐教师，音乐老师啊，他也是老师，在教学生、教音乐、教声乐。 怎么说呢？他也一直在努力。我们以前也合作过，我也希望也能下次有继续合作能下去。我们这个队伍呢，就是多民族的一个大家庭。 大家庭。 汉族、维吾尔族、蒙古族、回族、塔吉克族等等等。 最终，阿布莱提老师的选择是？ 那我的最后的决定是玛瑙。 恭喜玛瑙。 谢老师。 مۇبارەك بولسۇن. ساۋاقداش مانو بىزنىڭ ئۈچىنچى باسقۇچىمىزغا قەدەم قويدى. 玛瑙下去休息一会儿，好吧？谢谢。王超，其实我觉得，王超也不会伤心，因为的确，王超老师的这个课程也比较多，平时也比较忙，但是为了 老师，为了我们，今天还是抽出宝贵时间过来参加我们这个节目，也是我们的一种荣幸。那最后你有什么想说的心里话？我们想听一下。 其实每一次登台，我都是非常认真地对待，因为我觉得作为一个歌手，一个歌者，每一次登台，把自己的歌声带给所有喜欢我们唱歌的人，这就是一种快乐，这就是我喜欢做的事情。 无论比赛结果是什么样的，这就是我想做的事情。 所以我就特别欣赏他这一点。他不管怎么样，就是喜欢唱歌，喜欢音乐，他不停地在努力。 我经常在网上，在这个我们的朋友圈，经常听到他的歌曲，有听到他的这个演奏。从第二期的好声音，当了我的一个学生，那个时候开始，我们两个的这个 联系是不断的。他就是一名特别好的一个老师，学校的任务也多，没有空时间去，玛瑙呢，他不一样，玛瑙经常到处可以演出。 他的演出这个机会比较少一点。 对。就是因为这个工作的忙，他是要一天到晚在学校里面，但是他没有放弃 自己的专业。 就找机会，抓住机会，一直是努力。我所以看上他这一点，我希望剧组再给我给一次机会，我的老学生要进入到我的团队，成为我的一个新学生。 我同意。 好的，那我们这个，谢谢老师。 谢谢阿卜杜拉老师。 谢谢老师。 我同意。 阿布莱提老师非常积极地举手，同意，同意，让王超同学留下来。好的，其他老师有意见吗？同意的举手，对。同意的举手。好的。 好，谢谢各位老师。 全票通过，全票通过。 好，因为剧组之前有说过， 每一个导师， 每一个这个导师的学生里面，你 有权限留下一位同学。可以，对，对。 要是没有的话，就没有了。 没办法。 有的话可以留下一个了啊。 啊，就一个，只能 一个。一个，只能一个，不能多。可以不要。 要么就是 要么要一个。 哦哟，这个也是 可以，这是非常幸运的一个机会哦。 哎，太荣幸了。 真的特别荣幸。但是我希望在接下来的环节，王超也继续加油，表现出自己最好的、更好的一面，好吗？我们相信你。 好的，我一定会更加努力的。 好的。好的，有请。يىپەك يولى ساداسى، سۆيگۈنىڭ يوق چېگراسى، خۇش ئاۋازلار سەيناسى، يىپەك يولى ساداسى. يىپەك يولى ساداسى، سۆيگۈنىڭ يوق چېگراسى، خۇش ئاۋازلار سەيناسى، يىپەك يولى ساداسى. ۋوي، كېچىكىپ قالدىڭغۇ. مەن شۇ، مۇشۇ ياشىڭ ياڭاق سۈت ئىچىملىكىنى ئالىمەن دەپ بىرىمىزگە بىردىن. دە، بىرىمىز بىردىن ئىچەيلى. رايونىمىز تەۋەسىدە تەبىئىي ئىچىملىك ئىشلەپچىقىرىش ساھەسىدىكى غوللۇق كارخانا شىنجاڭ ياشىڭ تېببىي دورىگەرلىك چەكلىك شىركىتى ماھىرلارغا ئامەت تىلەيدۇ. شۇ بالىلارغا بولغان چۈشەنچەمگە ئاساسلانغاندا، مۇشۇ ئىمران ياسىن بىلەن ئىلزات ھۈسەننى بىر گۇرۇپپا قىلساق. ھەر ئىككىسىنىڭ ئاۋازىدا بىر خىل لىرىكىلىق ھېسسىيات بار. ئاندىن سەھنىدىكى قىياپەت بولسۇن ياكى بولمىسا شۇ ئىككىسىنىڭ شۇ ناخشا ئېيتىشتىكى ئوبرازى ۋە ھېسسىياتىغا قارىغاندا، لىرىك ناخشىدىن بىرنى بەرسەك، مېنىڭچە ئىككىسى بىرگە كەلسە، ناھايىتى چىرايلىق بىر بىرلىشىش بولىدۇ دەپ ئويلايمەن. توغرا. ئالدىنقى باسقۇچتىكى ئىپادىسىدىن قارىغاندا دەيسىز، ھە، ئەمما ئىككىسى بىراز بىر يەرگە كەپ قالغۇدەك دېمىسىمۇ. توغرا، توغرا. مۇشۇ ئىككىيلەننى بىر گۇرۇپ قىلايلى. ھە، بىر گۇرۇپ قىلغاندا، ماۋۇ باشقا گۇرۇپپىلارغا قارىغاندا بۇ ئىككىيلەننىڭكى ھېلىقى ناخشا ئېيتىش دائىرىسى ئىتتىكلا بىر يەرگە كېلىدۇ. ھە، تەبىئىي بىر يەرگە كېلىدۇ. ئاشۇنداق قىلايلى. نۆۋەتتە ئەمدى سەھنىمىزدە بولىدىغان بىر جۈپ ماھىرىمىز ئىمران ياسىن بىلەن ئىلزات ھۈسەن. 大家好，我是伊利扎提。ياخشىمۇسىلەر كۆپچىلىك؟ مەن ئابلەت ئۇستازنىڭ ئوقۇغۇچىسى ئىلزات ھۈسەن. 大家好，我是伊木然江·亚生。ياخشىمۇسىلەر كۆپچىلىك؟ مېنىڭ ئىسمىم ئىمرانجان ياسىن. يىپەك يولى ساداسى قويۇلغاندىن كېيىن، مەن شۇ ئاتا-ئانامنىڭكى، ئۇرۇق-تۇغقانلارنىڭكى ھەم دوست-بۇرادەرلەرنىڭكى قوللىشىغا ھەمدە ياخشى كۆرۈشىگە ئېرىشتىم. ھەتتاكى مېنىڭ شەخسىي سودامغىمۇ ياخشى بولغان تەسىرلەرنى كۆرسەتتى. ئاددىيسى يولدا ماڭغاندا، يولدىكىلەر تونۇپ مېنى، ۋوي، ماۋۇ ھېلىقى ئاشۇ بالىغۇ ناخشا ئېيتقان يىپەك يولىدا دەپ. بۇ قېتىم بىزنىڭكى ئابلەت مۇئەللىم بىزگە بۆلۈپ بەرگەن ناخشىسى ئۆزىنىڭكى يازغان ناخشىسىدىن ئۇۋالىم دېگەن ناخشىنى بىزگە بۆلۈپ بەردى. شۇ سەۋەب بۇ كۆڭلۈم تولىمۇ يېرىم. ھازىر توختايلى. ھە، شۇ سەۋەب بۇ كۆڭلۈم. قانداق ئالماقچى ئىدۇق مۇشۇنى؟ بۇ كۆڭلۈم. شۇنداقمۇ؟ بۇ كۆڭلۈم. بۇ، ماۋۇ ئاۋازدا مۇشۇ ئاھاڭدا يوق، بىراق ماۋۇ. بۇنداق بىر ئالىلى، مەسىلەن. شۇ سەۋەب بۇ كۆڭلۈم. ھە، ئەمدى بولدى. ئەگەر مۇنداق ئالالىساق بولىدۇ. بۇ كۆڭلۈم. ھە. ئاۋازلار جايىدا. بۇ كۆڭلۈم. ئاۋاز جايىدا. بولىدىكەن. مىشەگە چۈشمەكچىمىكەن؟ ھە، بۇ بولىدۇ. بۇ بولىدۇ. ئابايقىدەك بولۇپ قالمىسۇن. ئاباي بىز ئۆتكەندە دېيىشكەندەك، شۇ بىرىنچى قېتىم شۇ سەۋەب بۇ كۆڭلۈمنى بىز ئاددىي ئېيتىش بارغۇ، بېشىدىكى. ئۇنى ئىككىسىگە ئاككوردلۇق قىلىپ بەرسەك، توغرا، توغرا. كېيىنكى كۆتۈرىدىغاننى مىشەنى، توغرا، توغرا، كېرەمجان، توغرا. كۆتۈرىدىغاننى ئىككىسى بىردىن ئېيتىدۇ. مىشەنى بىللە كېلىڭلار. شۇ سەۋەب، بىراق بىرەيلىك، بىرلا شۇ چاغدا كېلەيلى. ئاككوردنى ئورۇنلاشتۇرۇپ بېرىمىز. ئاككوردنى ئورۇنلاشتۇرۇپ بېرىمىز. ھازىرچە كېلىپ بېقىڭلار. بىرلا كېلىڭلار. بىر، ئىككى، ئۈچ. شۇ سەۋەب بۇ كۆڭلۈم تولىمۇ شېرىن. ئىشقىڭدا ئۆرتىنىپ قىينالدى جېنىم. ھە، ئەمدى بىردىن. شۇ سەۋەب بۇ كۆڭلۈم تولىمۇ يېرىم. ئىشقىڭدا ئۆرتىنىپ قىينالدى جېنىم. ھە، بولدى. مۇشۇنداق ئورۇنلاشتۇرماقچى، دېمەكچى. مۇشۇ ھېلىقى بىر، ھازىرقى مۇشۇ ناخشىغا نىسبەتەن ئەڭ يۇقىرى، ئەڭ كۇلمىناتسىيە مىشە بولاپ قالدى ئەمەسمۇ؟ ھەر ئىككىلەڭلىگە مۇشۇ يەنە پەخىر قىلىدىغان بىر ئورۇن بولسۇن دەپ مۇزىكىنى ئاشۇنداق تەڭشەپ قىلىۋەتتۇق. ئاشۇ بويىچە مەشىق بولسۇن ھەممىسى. ئابلەت ئۇستاز بىزگە مۇشۇ ئۆگىتىش باسقۇچلىرىدا ھەمدە بىزنىڭكى بەزى بىر كەمتۈكچىلىكىمىزنى، ھەمدە شەخسەن مەن ئۆزۈممۇ كەسپىي ناخشىچى بولمىغانلىقىم سەۋەبىدىن، ناخشىغا بولغان ھەمدە بەزى بىر ھېسسىياتلارنى قانداق ئىپادىلەش، بەزى بىر بىز ئۆزىمىز كۆنگەن ناخشا ئېيتىش ئۇسلۇبىنى ئازراق بولسىمۇ ئۆزگەرتىپ، قايسى ئاۋازلارنى نەدىن نەگىچە بىر تەرەپ قىلىشنى، ناخشىنى ئۈجۈر-بۈجۈرگىچە ياخشى ئېيتىشنى بەك تەكىتلىدى ھەم ئۆزى بىر قوللۇق تەربىيەلىدى. ئىمران ئاغىنەم، مەنمۇ تىرىشىمەن، سەنمۇ غەيرەت قىل، ئىككىمىز سەھنىدە كۆرۈشىلى. مۇشۇ ئۆزىمىز ئېيتىۋاتقان ناخشىنى ئۇستازنىڭ كۈتكەن يېرىدىن چىققۇدەك ياخشى ئېيتالىساق، مۇشۇ بىر غەلىبە دەپ قارايمەن. سەنمۇ تىرىش، مەنمۇ تىرىشاي. سۆيگەندىن بۇرۇنلا مەن سېنى بىلدىم. ھېلىھەم ئۆچمىدى شۇ ئوتلۇق پىراق. سۆيگەندىن بۇرۇنلا مەن سېنى بىلدىم. ھېلىھەم ئۆچمىدى شۇ ئوتلۇق پىراق. پەرۋامۇ قىلمىدىم مىسكىن كۆڭلۈمگە، باشقىنىڭ قەلبىگە ياندۇرۇپ چىراغ. پەرۋامۇ قىلمىدىم مىسكىن كۆڭلۈمگە، باشقىنىڭ قەلبىگە ياندۇرۇپ چىراغ. ئۆرتەندىم ياش تۆكۈپ ھىجران ئوتۇڭدا. يۈرىكىم ئېزىلدى، بولدى لەختە قان. ئۆرتەندىم ياش تۆكۈپ ھىجران ئوتۇڭدا. يۈرىكىم ئېزىلدى، بولدى لەختە قان. سارىندىن تاغلارمۇ كەلدى لەرزىگە، يەنىلا پەرۋاسىز يۈردۈم سەن جانان. زارىمدىن تاغلارمۇ كەلدى لەرزىگە، يەنىلا پەرۋاسىز يۈردۈڭ سەن، جانان. شۇ سەۋەب بۇ كۆڭلۈم تولىمۇ يېرىم. ئىشقىڭدا ئۆرتىنىپ قىينالدى جېنىم. شۇ سەۋەب بۇ كۆڭلۈم تولىمۇ يېرىم. ئىشقىڭدا ئۆرتىنىپ قىينالدى جېنىم. شۇ سەۋەب بۇ كۆڭلۈم تولىمۇ يېرىم. ئىشقىڭدا ئۆرتىنىپ قىينالدى جېنىم. مۇھەببەت كوچىسى ياكى شۇنداقمۇ؟ كەلمەسمۇ ھاياتتا ساڭا ئۇۋالىم؟ مۇھەببەت كوچىسى ياكى شۇنداقمۇ؟ كەلمەسمۇ ھاياتتا ساڭا ئۇۋالىم؟ كەلمەسمۇ ھاياتتا ساڭا ئۇۋالىم؟ تۇلپارىمىزنىڭ بەيگە مەيدانىدىكى ھالەتلىرى بىزگە ياقتى. شەخسەن كۆرۈرمەنلەر بەلكىم ئىنتايىن ياقتۇرغان بولۇشى مۇمكىن. ئۇنداقتا ئۇستاز بولمىش سىلەر ئۇلارنىڭ بۈگۈنكى ئىپادىسىگە قانداق باھا بېرىدىغانسىلەر؟ باش ئۇستازىمىزنىڭ تەۋسىيەسى يەنە قانداق بولىدىغاندۇ؟ ئەڭ ئاخىرىدا يەنە كېسىمنى چىقىرىپ بېرىدىغان ئابلەت ئەپەندىم مۇشۇ باسقۇچتا كىمنى تاللاپ قالىدىغاندۇ؟ شۇڭلاشقا ئالدى بىلەن سۆز نۆۋىتىنى بۇ نۆۋەت ئايشۈگۈل مۇئەللىمگە بېرىپ بېقىشنى توغرا تاپتىم، ئاڭلاپ باقايلى. بۇ ناخشا بىزگە ناھايىتى تونۇش، تونۇش ناخشىلار. لېكىن بۈگۈن بۇ ناخشا بەك بېيىپتۇ تېخىدىمۇ. بەرىبىر ياشلار ياشلارچە ئېيتىدىكەن-دە. مەن، غالىپ دېگەن ئىسىمغا ئوخشاپ كېتىۋاتىدۇ. بۇ غالىپ، ئابلىكىم دېگەن ئىسىملارغا ئوخشايدۇ. شۇنداق، ھە. ئىلزاتنىڭكى بۇ ناخشىنى ئىجرا قىلىشتىكى ماھارىتى بەك ئۈستۈن، بەك يۇقىرى. قانداق ئاككورد ئالغان بولسا ئازماستىن، ھېچقانداق ۋەقە چىقارماستىن ساق بېرىپ ساق كەلدى. ئىمراننىڭمۇ ئۆز نۆۋىتىدە كۈچى ناھايىتى ياخشى، ئىلزاتقا ماسلىشىپ، شۇنداق ياخشىلىقى بۇلار بەك بىر يەرگە كەپتۇ. شۇڭا ھەر ئىككىلەڭلارگە ئاپىرىن دەيمەن. مېنىڭكى تەۋسىيەم ئىلزات. رەھمەت، رەھمەت. ئابدۇللا ئۇستاز، سىزنىڭ تەۋسىيەڭىزنى ئاڭلاپ باقايلى. تۇيۇقسىزما؟ ماقۇل، ئاشۇ مەن، ئالتىڭىزنى مەن ياخشى ئويلىشىپ بولالماپتىكەنمەن تېخى. ھە. شۇ مەن ما ئىككىسىنىڭ ئوبرازىغا قاراۋاتتىم-دە، بىز داۋاملىق ئاشتا بىر ئويۇنىمىز بارتىچۇ. دراممىدا بىز بياۋيەن ئۆگەنگەندە شۇنداق ئادەملەرنىڭ چىرايىغا قاراپ ئىسىم بېكىتىپ باقىدىغان بىر مەشىق بارتى. ھەرقانداق ئادەمنى ئۆزىنىڭ ئىسمىنى سېلىشتۇرسام ئوخشاش چىقمايدۇ، قاراڭ. قويۇپ بېقىڭ ئاكام، ئاشۇ كەيلەنگە. بۇنى غالىپ، غالىپ دەپ ئىسىم قويسا يامان پەيزى كېلەتتى. ئۇ ئابلىكىم دېسە ياخشى كېلىدىغاندەكچۇ بىر خىل. شۇنى ئويلاپ ئولتۇرۇپ قاپتىمەن. لېكىن تەۋسىيەنى قىلمىساق بولمايدۇ. خوش. بۇ ناخشىنى ئابلەت ئابلىكىم بۇنىڭدىن بىر 1000 يىل مۇقەددەم يازغان. ئەمدى ئۇزۇن بولدى. شۇ ئۇكام مۇشۇنداق بىر مۇشۇ ناخشىنى مەن بىر ئېيتسام دېگەندە، مەنمۇ 1000 يىل مۇقەددەم بىر ئاككوردلاشتۇرۇشنى ئۆگەنگەن. بىر تال خېچىڭچىدا. مۇشۇ 10 تال ناخشىنى تەييار قىپتىكەن، مەن خېچىڭچىنى چېلىپ ئاككوردلاشتۇرۇشنىڭ گۈزەللىكىدىن، ئۆزۈم ئامراق بولغانلىقىمدىن، شۇنى يۈدۈپ، بىر ئاپتوبۇسقا چىقىپ، 3 كۈن يول مېڭىپ، مەن تۇمشۇق، ئۇ چاغدا تۇمشۇقتا ئىدى ئابدۇللا. شۇ يەرگە بېرىپ، شۇ نەرسىنى مۇشۇندا چېلىپ، شۇ ئويلاپ قالدىم شۇ ۋاقىتتا. كېچە-كېچىلەپ ئولتۇراپ چېلىپ، ئابلەت 10 ناخشىنى تەييار قىلىپ، بىر كاسسېت ئىشلىگەن، بىر ئۇ چاغدا لۇيىڭ دەيۋاتتى. شۇنى ئىشلىگەن. شۇ چاغدا ئەسلى نۇسخىسى شۇ بىرىنچى قېتىمدا بازارغا چىققان ۋاقىت. ئانا دەي. ئانا ھالەتتىكى ئەسلى مېلودىيەدە. توغرا، ئانا مېلودىيە. دەيمىز ئۇنى ئەمدى. ھە، يۈەنجۇاڭ ھالىتى شۇ، بىرىنچى قېتىم چىقىش. يۈەنبەن 94-يىلى. يۈەنبەن. ئەمدى ھازىرقى ما بالىلار ئېيتىۋاتقىنى مەن 30 يىلنىڭ ئالدىدا. بۇنىڭدىن بىر 200 يىل بۇرۇن ئېيتقان نۇسخىسى. يېقىنقى نۇسخىسى ما. بۇ بەك جىق ئۆزگەرگەن. چۈنكى ما ئەسەرنى مەن ياخشى كۆرۈپتىم. ئابلەت ئېيتقاندىن كېيىن، ئاكا، سەن بىر چىقارغىن يەنە مۇشۇنى ناخشىنى دەپ. بولىدۇ دەپ، ئۇنىڭ كەينىدىن بىر 2 يىل ئۆتكەندىن كېيىن مەن ئاندىن بىر ئېيتقىلى تۇرغان، 270 قېتىمدەك ئېيتتىم بۇنى. ئىشقىلىپ جىق ئېيتتىم. جىق ئېيتىپ، ئاخىرقى ما نۇسخىسى ما بالىلار ھازىر ئېيتقان. لېكىن يامان پەيزى. پەيزى، مۇسابىقە خاراكتېرى كۈچلۈك ما ناخشىنىڭ. شۇنداق. مانا مۇشۇنداق ناخشىلار بولسا، بۇنى بۇنداق ھالەت كېلىشىگىمۇ مۇشۇ مۇسابىقە سەۋەب بولغان. مۇسابىقە خاراكتېرى كۈچلۈك ناخشىلار لازىم بولۇپ، ناخشىلار ما يەنە مۇنداق قىلسام، مۇسابىقىگە ياخشى چۈشىدىغان بولىدىكەن دەپ ئۆزگەرتتۇق. ئەمدى بۇ ھازىرقى ھالەتتە مۇنداق بىر بالىلارنىڭكى ئاۋازىنىڭ يۇقىرى-تۆۋىنىنى، ھېسسىياتىنى، ئاجىز-كۈچلۈكلۈكىنى سىنىغىلى بولىدىغان ناخشا بوپتۇ بۈگۈن مۇنداق ئاڭلىسام. ئەمدى تەۋسىيە مەسىلىسىگە كەلگەندە، قايلا ئۇكام. ئابلىكىمنى تەۋسىيە قىلامسىز؟ ئابلىكىمنىمۇ، غالىپنىمۇ؟ ئاۋۇ ئابلىكىم قالتىس، ناھايىتى نەپىس ئېيتىمى، پۇراقلىرىغا دىققەت قىلىپ دەۋاتىدۇ. غالىپ، بۇ غالىپ ئەسلى مۇشۇ ناخشىنى مەن ئاشتا ئېيتىمەن. بۇنىڭدا يەنە بىز ئاممىباب ناخشا ئۇسلۇبىدا، بالىلار، ئۆزۈڭلار دىققەت قىلىڭلار. ھەممە ئۇسلۇبنىڭ ئەڭ ياخشى پايدىلانغىلى بولىدىغان تەرەپلىرىنى ئەكېلىپ پايدىلانساق بولىدۇ. ئاممىباب ناخشا دېگەن ماۋۇ، مۇقىم مۇشۇنداق ماڭىدۇ دەيدىغان ئىش يوق. مىللىي ئاۋازنىڭكى بەزى ئالاھىدىلىكلىرىنى، پۇراقلىرىنى قوشساق بولىدۇ، پايدىلانساق. مېيشىڭ چاڭفانىڭ بەزى، مانا مۇشۇ ئۇكام پايدىلانغاندەك، ھېسسىيات بېرىشلىرىنى، ئاۋازدىكى چەنيىننى ئىشلىتىدىغان جايلىرىغا قوشاپ ئىشلەتمىسەك، ئىچىدىكى نەرسىنى تولۇق ئىپادىلەپ بەرگىلى بولمايدۇ. بولۇپمۇ ياش بالىلارنىڭ ناخشىسىدا ئاۋاز بار، يىنسا چىرايلىق، بەنزۇ بار، ئانداق-مانداق، ھېسسىيات كاملىق مەسىلىسى ناھايىتى ئېغىر ئەمدى. مۇشۇ ئىشنى سىلەر ھەل قىلىسىلەر ئاستا-ئاستا. شۇڭا مەن غالىپنى تەۋسىيە قىلىمەن بۈگۈن. رەھمەت. ئېلزاتنىڭ بۈگۈنكى نەتىجىسى خېلى مول ھوسۇللۇق بولۇۋاتىدۇ، بىراق بۇ ئاخىرقى قارار ئەمەس ھە. بولدى، ئۇنداق بولسا، ئايگۈل مۇئەللىم. ئەمدى تەۋسىيەگە توغرا كەلگەن ۋاقتىسىدا، ئېلزاتنى تەۋسىيە قىلىمەن. رەھمەت، خۇرسەن بولدۇق. شىن مۇئەللىم. بىر-بىرسىدىن قېلىشمايدىكەن. بۇ ناخشىمۇ بىر ياخشى ناخشا. ئىككىڭلار ناھايىتى ئوبدان ئوقۇدۇڭلار. شۇنداق بولسىمۇ، بىرنى تەۋسىيە قىلىمىز. ئېلزات. ئېلزات. 谢谢老师。 感谢老师的推荐，非常荣幸。那最后一位导师，ئەلان ئاكا. مېنىڭ ھېس قىلغىنىممۇ بۇ ئىككى ئىنىمىزنىڭ ئېيتىش تەرىپىدە بەك چوڭ يۇقىرى-تۆۋەنلىك يوق. ئاندىن ئاۋاز تۈسىدە پەرق باركەن، ئاۋاز چىقىرىش ئورنىدا پەرق باركەن. ئاندىن ھېسسىيات جەھەتتىمۇ سەل پەرق بار. ھەر ئىككىسىنىڭ ئۆز ئالدىغا خاسلىقى بار. ئاندىن كېيىندىن مېنىڭ بۇلارنىڭ ناخشا ئېيتىش سەھنىدىكى تۇرقىدىن ئەڭ ھۇزۇرلانغان تەرىپىم بۇلار شۇنداق بىر-بىرسىدىن زوقلىنىپ تۇرۇپ، بىر-بىرسىدىن مۇنداق ھېلىقى شۇنداق پاس چىرايلىق بېرىپ تۇرۇپ. ھەئە، ئاشۇنداق بىر ھالەتتە ئېيتتى. بۇ ھېلىقى مۇشۇ 16دىن 8گە كىرىش، مۇشۇ ئىككى ماھىر بىر ناخشىنى ئېيتىدىغان باسقۇچتا بىر-بىرسىنى رىقابەتچى ھېسابلىماي، ھەمكارلىق، مۇنداق، دوست. ھەئە، دوست. ھېلىقى ئۆزىنىڭ ھەمكارى ھېسابلاپ مۇنداق. مەن ئىككىڭلارنى كۆردۈم شۇ نەرسىنىچۇ. بەك پەيزى بولدى مۇشۇ تەرىپىڭلار. شۇنداق بولغاندا، مېنىڭ سىلەردىن ئىككىڭلارنى بىرسىنى تاللىغۇم يوق. لېكىن ئەمدى شەرت شۇكەن، مەن مۇشۇ ئىمرانغا بىر بېلەت بېرىپ قوياي. رەھمەت. قېنى ئۇنداقتا، ئاخىرقى قارارنى ئابلەت ئەپەندىمدىن ئاڭلايلى. ئابلەت ئەپەندىم، بۈگۈن سىزنىڭ ئەڭ ئاخىرقى تاللىشىڭىز زادى قانداق بولىدىغاندۇ؟ بۈگۈن مېنىڭكى بۇ ئىككىيلەننى بىر گۇرۇپپا قىلغىنىمدىن رازى بولدۇم. ئۇستازلارنىڭكى مۇشۇ ناخشىنىڭ بۈگۈنكى مۇشۇ ئىككىيلەن تەرىپىدىن ئىجرا بولۇشىغا بېرىۋاتقان يۇقىرى باھالاردىن، ئېتىراپ قىلىشلىرىدىن بەك رازى بولدۇم، خوش بولدۇم، ھاردۇقۇم چىقتى. چۈنكى بۇ ناخشا مەن 94-يىلى يازغان بولۇپ، تۇنجى قېتىم شۇ ئابدۇللا ئاكام دېگەندەك، ئاشۇنداق بىر خېچىڭچى بىلەن ئابدۇللا ئاكام بېرىپ، ئاشۇ ئاككوردنى ئىش تەڭ ئىشلىشىپ مەن ئېيتقان. ئېيتىپ قىلغاندىن كېيىن بۇ ناخشا بەك بىر ھېلىقى نۇرغۇن ئادەمنىڭ ھېكايىسى بىلەن بىر يەرگە كېلىپ قالدىچۇ. نۇرغۇن ئادەملەر دېدى، مۇشۇ مېنىڭ ھېكايەمنى سىز بىلىپ قالدىڭىزمۇ؟ مېنىڭ ھېكايەمنى مەن سىزگە سۆزلەپ بەرگەنمۇ؟ خۇددى مېنىڭ ھېكايەمنى دېگەندەكلا دەيدىغان نۇرغۇن ئادەملەر ئۇچرىدى ماڭا. بۇ ناخشا مۇشۇ خېلى ياخشى ناخشا، بىر مۇشۇ ھەممە ئادەمنىڭ تۇرمۇشىغا يېقىن بىر مەزمۇن ۋە ياخشى بىر ئاھاڭ بولۇپ قالغان بولسا كېرەك دەپ. ئابدۇللا ئاكامنىڭكى ئەمدى ئىجرا قىلىشتىكى ئۈستۈنلۈكىگە گەپ كەتمەيدۇ. ئابدۇللا ئاكام مۇشۇ ناخشىنى سەن بىر يەنە قايتا بىر ئوقۇساڭ بولغۇدەك دەپ، ئىككىنچى قېتىمدا ئابدۇللا ئاكام ئېيتتى. شۇنىڭدىن كېيىن ئابدۇللا ئاكام دېگەندەك ئانداق ساناقسىز نۇرغۇن قېتىم ئېيتتى. ھەر بىر ئېيتىشىدا بىر ئۆزگىرىش، ھەر بىر ئېيتىشىدا بىر يەنە مۇكەممەللىك. ئەمدى ئاخىرىدا بۇ ناخشا يەنە يىپەك يولى سەھنىسى، تۇنجى قارار يىپەك يولى سەھنىسىدە مەردان ئابلىكىم بىزنىڭكى يەنە ئىنىمنىڭكى مۇشۇ ناخشا بىلەن سەھنىگە چىقىشىدا ھېلىقى بايىقىدا كۆتۈرىدىغان يېرىنى شۇ چاغدا ئابدۇللا ئاكام بىلەن دېيىشىپ، بىر مەسلىھەت قىلىشىپ، ئازراق بىر يەنە بىر يۇقىرى نۇقتىنى كۆتۈرۈپ، ئاشۇ يەنە شۇ، شۇ چاغدا قېتىلدى-دە بۇ. دېمەك، 94-يىلدىن ھازىرغىچە مۇشۇ ياشتىكى بالىلىرىمىزغىچە بۇ ناخشىنى ياقتۇرۇپ، يەنە ئاشۇنداق دەۋردىن دەۋرگە ئۇلىشىپ كەلگىنىدىن مەنمۇ ناھايىتى خۇرسەن مۇشۇ ناخشىنى ئىشلىگىنىمگە. ئەگەر مەن بۇ ئىككىسىنى بىر گۇرۇپپا قىلمىغان بولسام، بۈگۈنكى بۇ ناخشا بۇنداق گۈزەل ھالەتتە شۇنداق مەيداندا بولماستى. ئەمما بۇ ئىككىسىنى بىر گۇرۇپپا قىلماي چېچىۋەتسەم، بۇمۇ، بۇمۇ ئىككىلىسى مېنىڭ كېيىنكى گۇرۇپپامدا قالىدىغان ماھىرلىق لاياقىتى، سالاھىيىتى بار بالىلار دېمەكچى. يەنە مۇشۇ يەرگە كەلگەندىمۇ مەن ھەر ئىككىلىسىنى ئېپ قېلىشقا بولامدۇ دېگەن گەپنى، ئاقمىسىمۇ يەنە بىر قېتىم دەيمەن. چۈنكى مۇشۇ ئىككىسىنى ئېتىراپ قىلغانلىقىم بۇ مېنىڭكى. ھەر ئىككىلىسىنى ئېپ قالالىسام بولامدۇ؟ دېسەڭ، بىزمۇ زېرىكمەي يەنە بولمايدۇ. ئۇنداق بولدى. قەتئىي بولمايدۇ دەپ تۇرۇۋالىمىز. ئەمدى ئاقمايدىغانلىقىنى بىلسەممۇ، ئىككىسىگە بولغان ھېلىقى ئېتىراپىمنى مۇشۇ يەردە ئىپادىلىگۈم بار. ئىمران ۋە ئىلزاتنىڭكى ھەر ئىككىلىسىنىڭ ھەمكارلىقىدا بۇ ناخشا ناھايىتى گۈزەل ئوتتۇرىغا چىقتى. مەن شۇنىڭدىن خۇرسەن بولدۇم. ئەمما ئىككىسىدىن بىرسىنى تاللاشتا بىز مەيلى كىم قېلىپ، كىم چۈشۈپ كېتىشىدىن قەتئىينەزەر، بىز مەڭگۈ يەنە بىر گۇرۇپپا، بىر ئوقۇتقۇچى، ئۇستاز-شاگىرتلىق مۇناسىۋىتىمىز مەڭگۈ بولىدۇ. مېنىڭ ئاخىرقى قارارىم ئىلزات. ئىلزات، مۇبارەك بولسۇن. ئىلزاتنىڭ ئۈچىنچى باسقۇچقا مۇۋەپپەقىيەتلىك كىرگەنلىكىنى قىزغىن قۇتلۇقلايمىز. ھەم ئۈچىنچى باسقۇچتا ئىپادىسىنىڭ تېخىمۇ ياخشى بولۇشىنى چىن كۆڭلىمىزدىن ئۈمىد قىلىمىز، ئىلزات. چۈشۈپ تەييارلىق قىلغاچ تۇرۇڭ. ئىمران، نەتىجە مۇھىم ئەمەس دەيمىز، بەلكىم مۇھىمدۇ، لېكىن ئۇ بىزنىڭ تەقدىرىمىزنى ئۆزگەرتەلمەيدۇ. توغرا. مانا مۇشۇنىڭدەك نەتىجىلەر ئارقىسىدا بارا-بارا پىشىپ يېتىلىپ، تېخىمۇ ياخشى ئۆزىمىزنى تونۇپ يېتەلەيمىز، شۇنداقلا تېخىمۇ ياخشى ھالەتتە ئۇستازلارغا، كۆرۈرمەنلەرگە يۈزلىنەلەيمىز. بۈگۈنكى يۈرەك سۆزىڭىزنى ئاڭلايلى. بۈگۈنكى يۈرەك سۆزۈم، ھەممىڭلارغا رەھمەت، ئۇستازلار. ياخشى تەكلىپلەرنى بەردىڭلار. بۇنىڭدىن كېيىن مەنمۇ مۇشۇ سەنئەت ھاياتىمدا تېخىمۇ ئالغا تىرىشىپ، بولمىغان يەرلەرنى تۈزىتىپ قىلىشقا تىرىشىمەن. يەنە بىرسىگە، ئابلەت ئابلىكىم ئۇستاز، سىزگە بەك رەھمەت. ئانام ۋە دادامغا چەكسىز رەھمەت. رەھمەت. مېنىڭچە، ئېيتىپ تۈگەتكۈسىز مىننەتدارلىق سۆزلىرىمىز بار، بىراق ئابلەت مۇئەللىم ھەر ۋاقىت بۇ سۆزلەرنى ئاڭلاشقا تەييار ھەم يەنە ئۇستاز نۆۋىتىدە سىزگە ئىلىم بېرىشقا تەييار بولۇپ تۇرۇۋاتىدۇ. شۇڭلاشقا سىلەرنىڭ ھەم ئۇستاز-شاگىرتلىق مۇناسىۋىتىڭلارنىڭ ئۈزۈلۈپ قالمايدىغانلىقىغا ئىشىنىمىز. ئېكران يۈزى ئارقىلىق ئاتا-ئانىڭىزغا ھەم سالىمىمىزنى يوللايمىز. بىزنىڭ گۈزەل تىلەكلىرىمىزنى ئاڭلىغاچ كېتىڭ. مەرھەمەت. ئىنسان دېگەن ھارمان ئۆلمەيمەن. بىز كۆپەيمىز، شۇڭا مەن يېمەن. ئىنسان دېگەن ھامان ئۆلمەيمەن. غەيرەت غالىپ بىلەن ئەلىجان مۇسا بىر يەردە ئىككىسى بىر كەپ قالدى. مۇشۇ ئىككىسى قالدى-دە ئاخىرى. ئاۋاز دائىرىسى، ئۇنىڭ كېيىن ئىككىلىسىنىڭ ناخشا ئېيتىش ئۇسلۇبىمۇ يېقىن كېلىدۇ. بۇ ئىككىيلەننى بىر گۇرۇپپا قىلىپ، نۆۋەتتىكى بولماقچى بولۇۋاتقان باسقۇچلىرىمىزنى ئۆزىنىڭ ئەڭ ياخشى روھىي ھالەتلىرىنى ئىپادىلەش ئۈچۈن بىز بىر ئورتاق كۈچەيلى ئەمدى. نۆۋەتتە ئەمدى سەھنىگە چىقىدىغان يەنە بىر گۇرۇپپىمىز غەيرەت غالىپ بىلەن ئەلىجان مۇسا. 大家好，我叫艾丽江。 ياخشىمۇسىلەر دوستلار؟ مەن ئەلى مۇساجان. 大家好，我是艾热提。 سالام دوستلار، مەن غەيرەت غالىپ. بۇ قېتىملىق يىپەك يولى ساداسى قويۇلۇشتىن بىر كۈن بۇرۇن 预告片سىنى كۆرگەن ۋاقتىمدا ئۆيدىكىلىرىمگە دېدىم. دېسەم، ئۆيدىكىلىرىم مەن ئۈچۈن مۇشۇ مېنىڭ بالامنىڭ مۇشۇ ناخشا ئېيتقان نېمىسى 电视دا قويۇلىدىكەن دەپ، مەن ئۈچۈن چوڭ بىر ئىشقىلىپ گۈزەل بولغان بىر داستىخانلارنى سېلىپ مېنى ساقلاپ ئولتۇرۇپتۇ. بۇنىڭدىن مەن ناھايىتى خۇش بولدۇم. مۇشۇ مۇسابىقىگە، مۇشۇ سەھنىگە بولغان كۆز قارىشىم پۈتۈنلەي ئۆزگەردى ھەمدە ماڭا بىۋاسىتىلا نۇرغۇن ئۇتۇقلارنى ئېلىپ كەلدى. ساۋاقداش، مۇئەللىملىرىمدىن تارتىپ، مېنى دېگەن سىنىپنىڭ ئالدىغا چىقىرىپ، شۇنداق كاتتا بولغان، بۇندىن كېيىنكى سەنئەت يولۇمغا بىر رىغبەت ئاتا قىلدى. سىز بەك يەڭگىلتەتكەنلىكىڭىز ئۈچۈن ھەمراھىڭىز يەڭگىلتىتىپ قالدىچۇ؟ ھازىر ئەمدى مىكروفوندا چىقىدۇ بۇ ھېسسىيات، گەپ يوق. بىز ھازىر بۇنىڭغا مۇقىم 确定 قىلىۋەتمەي تۇرىلى. ھازىر ما 清唱 ئېيتقان بىلەن مىكروفوندىكى ئەھۋالدا ئۆزگىرىش بولۇشى مۇمكىن. سەل چىڭراق چىقمىسا، بىز مانا مىكروفون ئېيتقان چاغدا ئاندىن كېيىن بىز بېكىتەيلى. شۇ چاغدىكى مىكروفوننىڭ كۈچىگە قاراپ، ئاندىن يەڭگىل ئالساق بولىدۇ. لېكىن ھەر ئېھتىمال ئالدىن سەل كۈچ بىلەن ئېيتمىساق، ۋاقتى كەلگەندە چاتاق چىقىپ قالسا، مىكروفون بوشاپ قالسا، چاتاق چىقىدۇ. مۇشۇ ناخشىنى ئېيتىش ئارقىلىق بۇ ناخشىنىڭمۇ ئازراق تەس يەرلىرىنى بىز ئېيتالمىغان يەرلەر بولدى، ھەم ئاۋازىمىز يەتمىگەن يەرلەر بولدى، ھەمدە ئاۋازنى توغرا چىقىرالماي نەپەستە قىينالغان يەرلەر بولدى. مەن بۇ قېتىملىق مۇسابىقىدە چۈشۈپ كېتەي ياكى تاللىنىپ قالاي، ئۆكۈنۈشۈم يوق. نېمىشقا دېگەندە، مەن ئېرىشىدىغان نەتىجىلىرىم ھەم مۇشۇ كىچىك يېشىمدا مۇشۇنداق چوڭ سەھنىنى كۆرۈپ، مۇشۇ ناخشامنى مۇشۇ سەھنىدە شۇنداق مۇكەممەل ھالەتتە ئېيتىپ ئاخىرلاشتۇرالىساملا، بۇ مەن ئۈچۈن چوڭ غەلىبە. دوستلۇق بىرىنچى، مۇسابىقە ئىككىنچى. مەيلى قايسىمىز ئۇتۇپ چىقايلى، قايسىمىز يېڭىلەيلى، بىز ئاشۇ سەھنىگە چىقىپ بىر ناخشىنى ئېيتتۇق، بىز يەڭگۈچى. شۇڭا ئەلى ئاغىنەمنىڭمۇ تىرىشىشىنى ئۈمىد قىلىمەن. تەييارلىقلار قانداقراق، ئاكا؟ ياخشى، ياخشى، تەييارلىق ياخشى. ھە، ئۇنداق بولسا مەشىقىمىزنى باشلاشتىن بۇرۇن تارتۇقنىڭ كولالىرى بىلەن بىر كەيپىياتنى كۆتۈرۈۋېتەمدۇق؟ بولدى، بولدى. تارتۇقما بۇ؟ ھە، ماقۇل. بىر ئوتلايلى. بېيجىڭ تاشقىن خەلقئارا پاي كونترول گۇرۇھى تاشقىن يۈرۈشلۈك ساغلاملىق مەھسۇلاتلىرى ۋە تارتۇق يۈرۈشلۈك كولالىرى ماھىرلىرىمىزغا ئامەت تىلەيدۇ. بەختلىك دەپ ھېس قىلامسەن ئۆزۈڭنى؟ ئاچقىنىڭدا تاڭدا بىر جۈپ كۆزۈڭنى. بەختلىك دەپ ھېس قىلامسەن ئۆزۈڭنى؟ ئاچقىنىڭدا تاڭدا بىر جۈپ كۆزۈڭنى. مەن كىرمىسەم چۈشۈڭگە، يار بولمىسام قېشىڭدا، يالغۇز كېچە سېغىنغاندا سەن مېنى. مەن كىرمىسەم چۈشۈڭگە، يار بولمىسام قېشىڭدا، يالغۇز كېچە سېغىنغاندا سەن مېنى. بەختلىك دەپ ھېس قىلامسەن ئۆزۈڭنى؟ ئۆتتى يەنە قار ياغمىغان قىشلىرىم. دېرىزەڭدە قالدى تەنھا مۇڭلىرىم. ئۆتتى يەنە قار ياغمىغان قىشلىرىم. دېرىزەڭدە قالدى تەنھا مۇڭلىرىم. ئويلىغانغا كەلمەيدىكەن مەن كۆيگەن غەمگۈزارىم. ئوھ، يالغۇزلۇقتىن قورقىمەن دائىم. كۈلمىگەنگە كەلمەيدىكەن مەن كۆيگەن غەمگۈزارىم. ئوھ، خىياللىرىم مېنىڭ ھەمراھىم. ئوھ، يالغۇزلۇقتىن قورقىمەن دائىم. كەلگىن، كەلگىن، قېشىمغا كەلگىن. ئوھ، يالغۇزلۇقتىن كۆرۈرمەن دوستلار، شۇ دەمدە مېنىڭ يېنىمدا تۇرۇۋاتقىنى غەيرەت بىلەن ئەلىجاندىن ئىبارەت تاشقىن گۇرۇپپىسىدىكى ئىككى نەپەر ماھىر. بۇ ماھىرلىرىمىز ئۆزلىرىگە ياراشقان ئاجايىپ چىرايلىق بىر مېلودىيە بىلەن نەق مەيداندا بەيگىگە چۈشكەن بولدى. بۇ بەيگىنىڭ ئەڭ ئاخىرقى خۇلاسىسىنى بىزنىڭ سۆيۈملۈك يېتەكچىمىز ئابلەت ئەپەندىم بېرىدۇ. ئۇنىڭدىن ئىلگىرى بىز قالغان ئۇستازلارنىڭكى تەۋسىيەلىرىنى بىرلىكتە ئاڭلاپ باقايلى. ئايگۈل مۇئەللىم. ئەمدى ئىككىلەيلەننىڭ ئالاھىدىلىكى ئوخشىمايدىكەن. مەسىلەن، غەيرەتنىڭ ئاۋازى سەل ھېلىقى 嘶哑的 بىر خىل تۇتۇقراق ئاۋاز بولغىنى بىلەن، لېكىن ما ئەسەرگە بەك چىپتۇ بۇ ئاۋاز. ئۇنىڭ ئۈستىگە ئۆزىنى شۇنداق ياخشى ئەركىن قويۇۋېتەلىدى سەھنىدە. پۈتۈن ئۆزىنى ئۇنتۇپ تۇرۇپ ئېيتالىدى. ھاياجىنى، ھېسسىياتى شۇنداق 到位 بولدى. ئەمدى ما ئەلىجاننىڭ ئاۋازى شۇنداق سۈزۈككەن، ھەم ھېلىقى ئاۋازى يىغىلغان، مەركەزلەشكەن، شۇنداق چىرايلىق ئاۋازكەن. لېكىن ئازراق جىددىيچىلىك بار، ھېلىقى ما ئەسەرگە نىسبەتەن ھېلىقى راۋۇرۇس ئۆزىنى قويۇۋېتىپ، ھېلىقى ساراڭلارچە 疯狂 شۇنداق ئېيتقان بولسا. ھېلىقى ئۆزىنى ئەڭ ئەركىن ھالەتتە قويۇۋەتكەن شەكىلدە نامايان قىلالمىدى. ئەمدى ناخشىچىغا نىسبەتەن ھېلىقى سەھنىدە ئۆزىنى پۈتۈن ئۇنتۇپ ئېيتىشنى ئەڭ يۇقىرى پەللىسى دەيمىزغۇ. ئەمدى بۇ بالا ھېلىمۇ شۇنچىلىك ياخشى قىلىۋاتىدۇ، شۇنداق ياخشى، بىز ھەممىمىزنى ھاياجانغا سالدى. ئەمدى مۇشۇ ئىككىسىنىڭ ئاشۇنداق بىر پەرقلىرى باركەن، لېكىن ئىككىلىسى ئالاھىدىلىككەن. مۇشۇ پەرقلىرىنىڭ ئۆزى ئالاھىدىلىككەن بۇلارنىڭچۇ. شۇنىڭغا؟ مېنىڭ تەۋسىيەم غەيرەت. غەيرەت. بۈگۈن غەيرەتنىڭ ئىپادىسىگە نىسبەتەن بەكرەك مايىللىقىڭىز باركەن. ئايشەگۈل مۇئەللىم. غەيرەتنىڭكى مۇشۇ سەھنىگە چىققاندا ئۆزىنى ئۇنتۇش، ھەم ئاۋازدىن، ھەم چىرايدىن ئوبراز يارىتىش قابىلىيىتى باركەن. دېمەك، ئۆزىنىڭ چىرايىنىڭ ئانداق بولۇپ كەتكىنىنى ئۆزىمۇ بىلمەي، ئۆزىمۇ ئۇقمىغۇلۇق ھازىر. توغرىمۇ؟ ئەمدى ئەلىجاننىڭكى ئاۋاز شارائىتى غايەت ياخشىكەن. ئەلىجاندا تەبىئەتتىن بېرىلگەن ياخشى بىر ئاۋاز شارائىتى باركەن. شۇڭا ئەلىجان، مېنىڭچە، قىينالمايمۇ شۇ، ئاشۇنداق دەرىجىدە ئېيتالايدىكەن. ئەمدى غەيرەتنىڭكى سەھنە نېمە تەجرىبىسى مولدەك قىپ تۇرىدۇ. شۇنىڭغا؟ شۇنىڭغا مەن، سىزنىڭ تەۋسىيىڭىز؟ مېنىڭكى تەۋسىيەم ئەلىجان. رەھمەت، ئەۋلان ئەپەندىم. مېنىڭ كۆز قارىشىممۇ ئالدىدىكى ئىككى ئۇستازنىڭكىگە ئوخشاپ كېتىدۇ. ئىككىسىنىڭ ھېلىقى ناخشا ئېيتىشىدىنلا ئىككىسىنىڭ مۇنداق خاراكتېرى، مىزاجلىرى شۇنداق بىلىنگەندەك بولدى ماڭىچۇ. خوش. خۇددى مۇشۇ مۇھەببەت ناخشىسىنى ئوخشىمىغان بىر ئىككى يىگىت ئىزھار قىلىۋاتقان بىر كۆرۈنۈش كۆز ئالدىمدا نامايان بولدى مېنىڭ. مېنىڭچە ئىككىلىسىدە يەنىلا يۇقىرى تۆۋەنلىك يوق، لېكىن مەن مۇشۇ سەھنىدە ئاشۇنداق ئۆزىنى قويۇۋېتىپ، ئۆزىنى ئۇنتۇپ، ئانداق قىلغان ئادەمنى مەن بەكرەك ياخشى كۆرىمەن. مەن غەيرەتنى تاللايمەن. غەيرەت. غايەت ياخشى. قېنى ئۇنداقتا، شېن ئەپەندىم. 二位唱得很投入，这是一首爱情歌，所以两个人配合得也非常好，唱得很投入，非常好。但是这个各有各的特长，一个这个舞台效应 把握得好，一个唱得更有这个魅力。所以我还是 سىز كىمنى بەكرەك ياخشى ئېيتتى دەپ ئويلايسىز؟ تەۋسىيەم مۇشۇ ئەلىجان. ئەلىجان. تەۋسىيەم مۇشۇ ئەلىجان. رەھمەت. قېنى ئۇنداقتا، ئابدۇللا ئۇستاز. 比例是怎么样了？ 2比2。2比2了吧？ ئەلۋەتتە، شۇ نەچچە ۋاقىتتىن مۇشۇ ئوقۇغۇچىلارغا ئەجىر سىڭدۈرۈۋاتقان ئۇستازنىڭ پىكرىگە قاتتىق ھۆرمەت قىلىمىز. بىزنىڭ بۇ يەردە باشقا ئۇستازلارنىڭ ياردەم پىكرىمىز ئەمدى پايدىلىنىپ قالسۇن. ئۆزى يەنە ھېس قىلالماي، ما مۇسابىقە ئەمەسمۇ، ئوقۇغۇچىلار ئۈچۈنلا ئەمەس، ئۇستازغىمۇ ناھايىتى جىددىي كەيپىيات بېرىدىغان بىر مەيدان بۇ. شۇڭا ئەمدى ھېس قىلالماي قالغان بولسا پايدىلىنىش پىكىر بېرىمىز. بايا مۇشۇ پۈتۈن مالىملار دېگەندەك ئىش شۇ. سەھنە كەيپىياتى، ھېسسىياتى غەيرەتنىڭكى ناھايىتى دۇرۇس. يەنە ساڭا تەۋسىيە قىلىدىغىنىمىز، سەھنە كەيپىياتى بولۇشى كېرەك، ناخشىنىڭ ھېسسىياتى بولۇشى كېرەك. ئۆزىنى ئۇنتۇغان ھالدا بېغىشلاش كېرەك. ئاشۇ جەرياندا يەنە سەنئەتتىن چىقىپ كېتىپ قالساق بولمايدۇ يەنە. سەنئەتلىك بولۇش كېرەك. بىز بەرىبىر مۇشۇ كۆپچىلىككە ئېستېتىك زوق بېرىشىمىز كېرەك. بۇنىڭدىن بۇرۇن بىر نەچچە ناخشىچىلار ساڭا ئوخشاش ناھايىتى ئۆزىنى بېغىشلايدىغان، ھېسسىياتلىق ناخشىچىلىرىمىز بارتتى. بىز ئۇستازلار بىلەن، ھەتتا كۆپچىلىك بىلەن ئولتۇرۇپ، ئامالسىز كۈلۈپ كېتىپ قالغان مەيدانلارمۇ بولغانچۇ. ھېلىقى پۈتۈن بېغىشلاپ، ئۆزى كىرىپ كېتىپ، چىقالماي، ئېسىلىپ قېلىپ، ئانداق بولۇپ كەتسىمۇ بولمايدۇ. قانداق چۈشۈشنى بىلەلمەي قالىدىغان ئەھۋاللار بولىدىكەن-دە. چوقۇم سەھنىدە. چىقىشنى بىلىش. سەن بىزگە زوق بېرىشىڭ كېرەك، بىزنى قىينىۋەتسەڭ بولمايدۇ. بېغىشلىدىم دەپچۇ، مانا ئولتۇرغانلار قىينىلىپ، قانداق قىلامىز ئەمدى دەپ بىر خىل بولۇپ قالسا ياخشى بولمايدۇ. كېيىنكى قەدەملەردە تېخىمۇ دىققەت قىلغىن. چوقۇم بېغىشلىشىڭ كېرەك ئۆزۈڭنى، ئەمما سەنئەت بېرىشىڭ كېرەك بىزگە. ئەمدى ھاياجانغا سېلىشىڭ توغرا. بۇ بالامنىڭ ناھايىتى تەمكىن. بىر تەمكىنلىك بار ئاۋازىدا. ئاجايىپ ئۆزىنى تۇتۇۋالغان مىجەزىمۇ بايا مەۋلان ئۇكام دېگەندەك، مۇشۇ تەمكىن بالا بولۇشى مۇمكىن بۇ ئۆزى تۇرمۇشتا. خاراكتېرىدە. ئاۋازدىمۇ ئاشۇ بار، ئوبرازدىمۇ بار. قانداق قىلىش كېرەك؟ ھەر ئىككىلا بالىمىزغۇ ئابلەتكە لازىمكەنتۇق. ئەمدى ئۆزۈڭ بىشىم دەمسەن. خوش. ئارزۇ، ئارزۇ، سىز بۈگۈن مۇشۇ تارازىنى بىر بۇزۇۋېتىڭ، ئاندىن ئاخىرقى قارارنى ئابلەتكام بولىدۇ يا بولمايدۇ دەپ چىقىرىپ بەرسۇن. مەرھەمەت. ھە، بوپتۇ. مەن غەيرەتنى تەۋسىيە قىلاي. بولدى ئۇستاز، ئەمدى سىزنى يەنە خىجالەت قىلىدىغان پەيتلەر يېتىپ كەلدى. خىجالەت توقمۇشىدا تۇرۇپ قالىدىغان پەيتلىرىڭىز يېتىپ كەلدى. لېكىن، مېنىڭچە، بۇنىڭدىن ئىلگىرىكى تەربىيەلىرىڭىزدە ماھىرلىرىمىزنىڭ قانداق نەتىجە بولۇشىنى قەتئىينەزەر توغرا چۈشىنىدىغانلىقىغا ياخشى ئىدىيەلەرنى بەردىڭىز. شۇنىڭغا مەيلى بۈگۈن غەيرەت نەتىجە قازانسۇن ياكى ئەلىجان ئۇتۇقلۇق بولسۇن، ئۆزئارا بىر-بىرسىنىڭ خۇشاللىقىغا جور بولالايدۇ. سىزنىڭ نۆۋەتتىكى باھا سۆزىڭىزنى ئازغىنە ئاڭلايلى، شۇنىڭدىن كېيىن بىزگە بىر قارار چىقىرىپ بەرسىڭىز. ئۇستازلار ناھايىتى ياخشى تەلەپ-پىكىرلەرنى، ياخشى تەۋسىيەلەرنى قىلدى. ھەم مۇشۇ ئىككى ئوقۇغۇچىمىز ھەققىدە ئېيتىلغان باھالىرى، كۆز قاراشلىرى ناھايىتى دەل، شۇنداق توغرا بولدى. بۇنىڭدىن مەنمۇ خۇرسەن بولدۇم. دېمىسىمۇ، ئۇستازلار ئېيتقاندەك، ئاشۇنداق ھەر ئىككىلا ماھىرنىڭ ئاشۇنداق ئارتۇقچىلىق خاسلىقلىرى بار. ئەمدى بۇ ئىككىيلەن ھەم مەن ئۈچۈن بۈگۈن يەنە ناھايىتى مەن ئويلىغاندەك، مېنىڭ تەلىپىمدىكىدەك شۇنداق ياخشى ئىجرا قىلدى. ناھايىتى مۇسابىقە ئەمەس، بىر ياخشى بىر ھەمكارلىقنى تاماملىدى. ئەمدى ئېلىجان ئوقۇۋاتىدۇ، تېخى ئوقۇش پۈتمىدى. لېكىن بىزنىڭ پۈتۈن گۇرۇپپىدىكىلەر، بىزنىڭكى يېتەكچى ئارزۇ يېتەكچىمىزمۇ، كېرەمجان بىلەنمۇ بىرگە شۇنداق تەھلىل قىلىشىپ دېيىشىشىمىزمۇ، ئېلىجاننىڭ بايا ئۇستازلار دېگەندەك ھەقىقەتەن ئاۋاز ئالاھىدىلىكى جەھەتتە بەك ئارتۇقچىلىقى باركەن. ئۆزىنىڭ مىجەزى، ھېچقانداق بىر-ئىككى ئېغىز ئارتۇق گېپى يوق. شۇ بار دېگەن يەرگە بېرىپ، تۇر دېگەن يەردە تۇرۇپ، ما تاپشۇرۇق دېسەك ۋاقتىدا ئىجرا قىلىپ، ئىنتايىن بەك راھەت بۇ. ئېلىجان بىلەن بولۇۋاتقان مۇناسىۋەتلىرىمىز، ئىلگىرىلەشمۇ ناھايىتى زور. ئەمدى غەيرەت بولسا، بۇ ھەممەيلەن بايا ئۇستازلارمۇ دەپ ئۆتكەندەك بىر قەدەر سەھنە كۆرۈپ تەجرىبىلىك. مۇشۇنداق بىر پىشقان سەھنە كۆرگەن تەجرىبىلىك، مۇشۇنداق بىر ماھىر بىلەن بىر سەھنىدە بىر ھەمكارلىقتا تۇرۇپ، ھازىر ئىككىدە بىر ياكى ئۈچتە ئىككى دېگەن مۇشۇ نىسبەت بويىچە مۇشۇنداق ياخشى بىر تەۋسىيەلەرگە ئېرىشىش ئېلىنىڭكى زور ئۇتۇقى، ئېلىجان بالىمىزنىڭكى زور ئۇتۇقى. بىز مۇشۇ مۇسابىقىنىڭكى خاراكتېرى، يىپەك يولىنىڭكى تەلىپى مانا مۇشۇنداق. رەھىمسىز، چوقۇم بىرسى قالىش كېرەك، بىرسى چۈشۈش كېرەك. ئەمما بىزنىڭ گۇرۇپپىدىكى ئاشۇ 16 بالا، مېنىڭ گۇرۇپپامغا كىرگەن 16 بالا، مەڭگۈ، مەڭگۈ بىز بىر 团队، بىر گۇرۇپپا. مەن ئاشۇلار خالىسىلا مەن ئۇلارغا ئۇستاز، ئۇلار مېنىڭ ئوقۇغۇچىم. رەھمەت، ئۇستاز. شۇنىڭ ئۈچۈن بۇنىڭدىن كېيىنكى باسقۇچتىكى تېخىمۇ كەسكىن بولغان رىقابەتلەردە ماڭا بىر قەدەر پىشقان، تەجرىبىلىك، ئىتتىك دېگەن نەرسىلەرنى ئۆز ئۈستىگە ئېلىپ مېڭىپ كېتەلەيدىغان مۇشۇ نۇقتىدىن چىقىش قىلىپ تۇرۇپ تاللاپ قېلىشى مۇمكىن. مېنىڭ ئاخىرقى تاللىشىم. غەيرەت. مۇبارەك بولسۇن! غەيرەت مۇۋەپپەقىيەتلىك ھالدا بەشىنچى قارار پەيدۇ يىپەك يولى ساداسى پروگراممىمىزنىڭ ئۈچىنچى باسقۇچىغا قەدەم ئالدى. تەييارلىقىڭىزنىڭ تېخىمۇ پۇختا بولۇشىنى ئۈمىد قىلىمىز. ئارام ئالغاچ تۇرۇڭ. ئەلىجان. قانداقراق؟ شۇنداق كەيپىياتىم ياخشى. راستمۇ؟ راست. راستمۇ؟ چۈنكى بىز مەيلى بۇ سەھنىدىن مەيلى چۈشۈپ كېتەيلى ياكى تاللىنىپ قالايلى، بىزنىڭ ئارقىمىزدا يەنە تاغدەك تۇرۇۋاتقان ئابلەت ئابلىكىم ئۇستازىمىز بار. بۈگۈن ئۇستازلارنىڭ تەڭگە تەڭ نىسبەتتە ھەر بىرىڭلارغا قايىللىقىنى بىلدۈرۈشى ئەمەلىيەتتە سىلەرگە نىسبەتەن چوڭ بىر ئېتىراپ قىلىش. مېنىڭچە، مۇشۇ يېشىڭلاردا ياكى مۇشۇ ھالىتىڭلاردا مۇشۇنداق چوڭ بىر سەھنىلەردە ئۈرۈمچى تېلېۋىزىيە ئىستانسىسىدا قويۇلۇۋاتقان، جۈملىدىن پۈتكۈل تاراتقۇدا تارقىتىلىۋاتقان يىپەك يولى ساداسىدىن ئىبارەت ھەممىمىز ياخشى كۆرۈۋاتقان، كۆرۈلۈش نىسبىتى يۇقىرى بولۇۋاتقان بىر پروگراممىدا پۇت دەسسەپ، مەغرۇر قىياپەتتە تۇرۇشنىڭ ئۆزى بىز ئۈچۈن كاتتا شەرەپ ھېسابلىنىدۇ. توغرا، توغرا. ئەلىجان ئىنىمىزنىڭ بۇنىڭدىن كېيىنكى كەسپىي تەرەققىياتىنىڭ تېخىمۇ يورۇق بولىدىغانلىقىغا ئىشىنىمەن، چۈنكى ھەقىقەتەن سىزنىڭ كەينىڭىزدە بىز ھەممىمىز ھۆرمەت قىلىدىغان يېتەكچى ئۇستازىڭىز بار. غەيرەت قىلىڭ، ئامەتلىك بولۇڭ. ئەڭ ئاخىرىدا يۈرەك سۆزىڭىزنى بىر ئېيتىۋېتىپ، سەھنە بىلەن خوشلاشسىڭىز بولىدۇ. ئالدى بىلەن مۇشۇ يىپەك يولى ساداسى پروگراممىسىغا قاتنىشىپ، ماڭا يېتەكچى ئۇستاز بولۇپ، ئارقىمىزدا تاغدەك تۇرۇپ، بىزگە ئۆگىتىپ كېلىۋاتقان ئابلەت ئابلىكىم ئۇستازىمىزغا رەھمەت. ئاندىن كېيىن مېنى بېقىپ چوڭ قىلغان ئاتا-ئانامغا كۆپتىن كۆپ رەھمەت، جاپا تارتتىڭلار. رەھمەت. رەھمەت. بولدى، قالغان مىننەتدارلىقنى ئالدىرماي ئىپادىلىۋالىمىز، ھە؟ قېنى ئۇستازلار بىلەن خوشلىشىپ كېلىڭ، مەرھەمەت.